Namê to xêr çik o? Nameyê mi Sabahat a. Sabahat, soyadê min ê keynekî Kalkan o. Ey zewjîyayîm, badê ci bi Sayın. Ez Kezinijûn, Xarpêt, Xarpêt Maden Kezini ra wûn. Serrê tu çand ê? 61. Sima çê xo de Zazakî zonê xo şikînê qeskenê? Ma vine, vine. May pîyê mi meyni, nika ê bî rûmetî pêro. Maya mi, pîyê mi, maya Salî, pîyê Salî, vistewrê mi, vistirîya mi. Ê pêro bî rûmetî, ke hona ke nêmerdî bî, meyni naya, mîna tim tim zûndê ma qisey kerdî. Ez şinûn dew, zûndê ma qisûn kano. Wer mi rê telefon keno, dewi ra, ça bano wa bibê. Ça teber ra bano, araba de bano, ça bano wa bibê, ez zûndê ma qisûn kano. Ez şinûn pazarî, ewtê ke Zazayî vînano, muheqeq ci ra pers kano ti Zaza yî, îşte ez Zaza wûn. Ey ey de zûndê ma qisûn kano. Yanî yê ke zonê, Zaza zonê, tim înay de zondê ma qisûn kano. Warda xo de, birardê xo de, gorimondê xo de, înay de pêro zondê ma qisûn kano. Yê ke zonê yanî. Înay de tim tim zondê ma qisûn kano. Ey, pitê mi nêzonê, o kêneka min a 27 serrî esta, lakê mi 22 serrî esto. Yê nêzonê, kaşkê ma zaman de bimusnayne. Namê to xêr çi? Nimê mi Yayla ya, Çağrı Tekin. Ez Çolîg ra ya. Ez merkeze bağlı Gueriz ra ya. 20-30 serr o, eme Îstanbul. Mi îta qij mi çi pîyer bî. Ma Zaza ya esil xwu. Ma tor qijû xwu Zaza ma nişken hend kiyet qal bikir, ister istemez. Ma kiyet xwu Zaza qal kin tor miyerdê xwu, tor aqrabê xwu pîlûn. Ma yanî ma zûn ma Zaza, işin doğrusu Zaza bîya çî, zaf bîya tay. Yanî dow ma di bîle ma şin, yeni nesil pîyer tor qijû xwu Tirkî qal kê. Ma qehrîyên ister istemez. Ma îta batî de ma sek ma mecburîyeten qal ke. Yanî, inke ma şin doyê xwu, ma nên tira yê pîyerê tor qijû xwu qal kin, ma zaf iz qehrîyên. Yanî, bêlû raşta Zaza bena vîn. Yanî, ma qayîl Zaza vîn me, zûn ma yo, çunkî zûn dadî babî ma yo.